दादा, जय श्री महाकाल। एक बात कहूँ, अब शादी और मांडा को माहौल तो चली रियो, आपने सबने मालूम है, लॉकडाउन भी चली रियो। पर एक बात और कहूँ तमारे, जिन री शादी होई री नी, वणा ने सिखाऊँ मैं, सिखाऊँ को सब नॉलेज तो हमारा आजकल का जमाना को ठिकाना ने बनती रिया। लाड़ा लाड़ी का मांडा हो ही जाए, लाड़ा लाड़ी का मांडा हो ही जाए। अब लाड़ा लाड़ी का मांडा हो जाए, समझो, पग पकड़े नी, काकोसा न काकी ने, जो भी मम्मी का ने पप्पा का, तो उनमें सब ती ज्यादा कंजूसी पग पकड़ा में काकोसा न काकी ज करे। तमार सोगन। Control, control, उदय। ए काकोसा न काकीसा काई कंजूसी करे दादा, जण टेम पे पग पकड़ा जाए न लाड़ा न लाड़ी। काकोसा पग पकड़ेगा तो काकोसा अतरी लंबी चौड़ी फेंकेगा। तो तू मारो भतीजो छे, ये तो अपना वालो छे। ने लाड़ा ने 51 रुपया देगा, ने लाड़ी ने देगा 101, क्योंकि वी अबे जाणे वी लाड़का वई गया। बेचारो लाड़ो लाड़को कोनी, भतीजो लाड़को कोनी। हाँ यो भाई। न काकी के मेरे जाएगा, काकी का पग पकड़ लेगा, न काकी असी भोली भोली बोलेगा बेचारी। काकी जी अतरा भोला भोला बोलेगा, न वी लाड़ी के हाथ फेरेगा, न भतीजा के भी हाथ फेरेगा। आओ भाई जाओ, चाय आय पी लो न, चाय पिएगा न। ओ, भतीजा तो मारो जी। ने लाड़ी भी मारी से। नानी, अबे तो 51 रुपया दी, मन हमजा ले। थारे मूँ और वींटी करूँगा। वण टेम पे कह देगा, वींटी करूँगा, फिर बाद में भूल ही जाएगा। हाँ, यो काकीसा, काई करो, यो केणो पड़े, तमार सोगन। हाँ, ने भतीजा ने 51-50 रुपया थी हमजा देगा, मारो ज भतीजो है। हाँ, चाय वाय पेगा, जो मीठी मीठी वातां ठोकेगा, मा तो मारा ही तो लागे। तू जा, तू जा, तू आई, वा मारा ही तो लागे। वा तो मारे बेन के, जाँ में नी, वाँ नी, मारे बेन के है नी, हाँ, नणंद परणी। हाँ, वाँ नणंद परणी न, पकड़ मेरे को, मेरे को जानता नहीं। वाँ नणंद परणी। थन मालम कोनी, वा जो लड़ाकू अतरी लड़े वा अपने पति थी। हाँ वा, हाँ वा की बस। चाय वाय पीनो दादा, असा भोलापण में निकालेगा। ये ठंडा पोर के ऐसी ऐसी ठोकेगा, मीठू दाग कर देगा, शक्कर थी ज्यादा मीठा काकी जी बोलेगा। ओ भाई, काई हुआ? अब काकोसा काकी सामू देखेगा। बापड़ो लाड़ा का कई कई देगा नी। लाड़ी के काकीसा केगा। काकीसा केगा, एरी में खीजा है? तमार सोगन, दे दूँ, मारो भतीजो है के? काकोसा बेचारा चुपचाप हो जाएगा। इतनी खुशी, इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई। फिर थोड़ीक वार में बड़ा भाई न भाभी नो टाइम आई जाएगा। आ बड़ो भाई न भाभी, बड़ो भाई तो आजकल दे ही दे, जेब ढीलो कर दे। भाभी के मेरे जाए नी। ओ मार देवर भाई लाड़ी ले आया। बोलिया न मीठा। देवर ढीलो ज पड़ी गयो। काई मांगो भाभी थी। ओ भाई जाओ। देवर ने लाड़ी दोई भाई जागा न पग पकड़ेगा। जो भी पैसा देना हो दई देगा न, कबूला कबूली दई देगा न। बेचारा देवर ने यूँ लटकतो राखी देगा। हाँ, लेकिन एक बात कही दूँ, भाभी लाड़ी ने नी राखेगा, या तो तमारे आज कही दूँ मैं। फटाक जो भी देणो हो, फटाक निपटारो काम कर देगा। तमार सोगन, सही कही रियो भगवान का बा। भाभी निपटाड़ा निपटाड़ी करी। फिर लाड़ी बेगा न हाउ विचार, बात विचार करेगा। फिर लाड़ा लाड़ी घरे पग पकड़ता बंद हुई जागा। क्यों दादा, पग पकड़े के लॉकडाउन चली रियो, इना खातर कही रियो। कारण की दूसरा घर जवाय ज कोनी, तो आपने घरे रही जागा। सब काम वही ज निपटी जागा। अब लाड़ो न लाड़ी दोई बेगा तो लाड़ी केगा, "काई हो, काई हो, थमार तो हनी।" "का, काई है?" "ये हनी, थमार काकी नी घणी कंजूस है।" "तो का, मार काकी काई करियो?" "अतरो काई का, अतरो 51 रुपया में हमजा दीदा। हाँ, मालम कोनी, थोड़ा बहुत ध्यान राखना चाहिए के देना चाहिए के?" लाड़ो केगा, "रुकी तो जा, दे देगा, अभी तो मना कबूल है।" हाँ, आजकल सब कबूल है। मारे वाँ नी, मार दादा, मार काकीसा घड़ी कबूली थी। अबे तक घड़ी को पता ही कोनी हो। भाई, काकी नी घणा लापर बोले आजकल। अरे, लाड़ो के, "अरे, इतना मत कर, काकी हुए, दे देगा, सब काकी एक तरह की थोड़ी।" कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? देखो दादा, सब काकी और काकोसा एक तरह का नी वे, सब तरह का वे। और या काकोसा ने काकीसा की कॉमेडी थी, हउ लागी वे तो शेयर कर दीजो वीडियो, चैनल सब्सक्राइब करजो, तमार सोगन। और नयो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजो, नीचे लिंक है उनकी, तमार सोगन।